Ni, iyo. Pakai motor jauh, pakai motor tadi. Iyo, nah. Nak itu situ kau tu. Iyo, nak ngetes ilmu, eh. Iyo, dah hujan. Oi, dah. Kau nak tahu tak dulu, eh? Iyo. Toko itu satu, duo, tigo, empat, limo, enem, tujuh, sampai lah terakhir ruko yang Bank Syariah Mandiri itu. Punyo mamang aku. Bucin lagi situ? Iyo, percaya tak kau? Eh, kado, Yai. Ruko galo itu tu. Lah iyo, itu tu punyo abah aku, nah, ini punyo mamang aku. Ini ruko-ruko ini punyo Haji Nuncik Dung. Nuncik, ado nian aku pernah denger. Siapo nyo, Yai tu? Itu tu sanak boyot aku. Oi, alangkah. Ini yang di 16, eh. Belum lagi yang di Ilir Barat Permai. Di Ilir Barat Permai itu hampir setengah komplek itu masih punyo wak aku. Bener, Yai. Kalau saya nampil aku ini. Pakam. Ini baru yang seberang ilir, belum lagi seberang ulu. Seberang ulu itu. Seberang ulu mano? Bioskop Odeon. Tojo ulu, Tojo ulu. Tojo ulu, Tojo ulu. Iyo, iyo, Bioskop Odeon. Nah, Jakabaring itu. Baru inilah dibangun stadion. Tojo ulu setahu aku punyo keluargo Ning Aya, bukan? Itu, ini wak cek aku. Oh, bicek Ning Aya tu wak cek kamu. Oh. Jakabaring itu, yang kau tak tahu. Ngapo? Waktu pembebasan itu, iyo, lanak hampir setengah Jakabaring itu tanah boyok hibah segalo demi pemerintah Kota Palembang itu lain kau. Ai, cacam, Yai. Alangkah beduit kamu. Oi, soge lamo caknyo tu. Kami ni, iyo, uji abahku, harto kami ni dak habis tujuh turunan. Tujuh turunan dak habis? Dak habis tujuh turunan. Coba agek doken. Coba aku nak masak tu doken dari pucuk. Ada masalah? Pucuk rambut sampai ujung kaki ni. Ha. Biasa be kata ngawas iyo. Bukan. Uji kamu gawe apo sekarang ni? Ya biaso kito ni. Muka CP ngulo. Ngulo mak mano? Ya macam-macam segalo diuloke. Bukan jualan ulo bukan? Bukan. Mano itu? Wong nak bejual tanah, kito nguloke nyo. Wong nak bejualan, nak nyari laki, nyari bini, kito nguloke nyo. Nah, uji kamu, kayo tujuh turunan. Ya, yang jadi masalah ini memang kayo tujuh turunan. Tapi kami turunan ke lapan. Jadi terpaksa nyari duit. Hah?